Joto no lamchok sao, Raja ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor, Kaubru khupo no naisao ye tongnai rao no ang kaba ou. Tini ni khupor khe bo se GB hospital wo souhphai ye rao ya klái ye class 6 wo pore tong ma broi bsa. Bo broi khe hospital Agartala wo refer hoih ye tini GB wo klái ye tong se. Akhe bini mpha khe bo no naisa ye nouh wo rangkhau poicha sasu tongmo bai tuibi ye nairi ye boro refer khe ye. Akhe taoh wo khe rangkhau poicha kmam ye joto suh maya chá ye tongnai rao no bo video wo nuh ye nang maya nang ye nangkhruhmai khe hamnai hing ye tini yo srai srai khe bo video nching yo nang no ma siri phi ou. Maming khe brang GB hospital wo tongphi pho no rugi naiphi nai bai, akhe chánai khoros boros borao pho no nangphi mani baoh panda wo bari khe ye bung maya jati no maya chánai rao no nangkhruhnai ni baoh panda wo khe bo screen wo Google Pay rao, akhe scanner rao ri ye toimo. Mpha ni mung khe Gautam Reang, para khe Gosiram, North Tripura, Kanchanpur Sub Division, PS khe bale Ananda Bazar hing yag ou. Are bo ye joto maya nang ye nang joto jati bungso rao no nangkhruhnai ni baoh panda wo khe ye bini apheih ni situation le bodei khe ong ye se tong ou taoh wo. Are bo ye nang joto no maya chákhruhnai ni baoh panda wo khe nangkhruhnai, akhe bo biaram no hamri tuisanai ni baoh panda wo khe nang joto no kaba phi jam se, bipodo toi dei klái ye tong jam se. Mami khe nouh ni phathar wo haya boidesi hospital wo se chung hingphi mai ha. Are bai sampha saing ye iro Agarpha para wo tongnai rao pho thang ye nang ye nangkhruhmai khe hamnai hing ye bung kaba phi ja ou joto no. Bo broi bsa ni mung khe Kongsmaiti Reang, class 6 wo bung pore ye tong ja ou. Akhe taoh wo khe bung pho ho pore mai ya, bodei khe se bini bsaoh rao ong ye tong ha. Bung aska somani tong dei chá dei yo se, soruh mdei kmam dei khe se akhe se ong ye tong ja ou. Are baoh ye nang joto no maya chákhruhnai ni baoh panda wo bipodo toi dei klái ye tong phuh wo nang nangkhruhnai hing ye jati bai panji, baro panji, tini yo jati rao no, Tripurasa rao no pho no ang kaba phi ja ou hing ye ma siri ou bo video nching yo. Ye ma chong tre buskang video ta mai sanai ni baoh panda wo channel bai krung ye tong di.